Tien yara go. Are mön song manying sara zo zom makat buma. Anda manyong. Manli ra icha num ma. Ana esa plong gore vira urna. Thasit da azak ma. Akut chen. Anda emang sare ya ulom matna mön manying sara zora manong buma kasam. Anda ulom mazo bam ban ra anda ilonda. Kom. Bam parna tha bar ilonda long. Num kam lena tha. Kom na kam mathak na. Anda num lena tha. Anda num ore tha na kam cha top makat na sara sinjet la zok buma. Ha, kasyu re. Mön tha na num top makat buma lina. Anda ulom ma sinjet zong sara. Along dop kap le sa aring ma. Anda ure zang bu sinjet cha zok la ulom matna go mön tha bare ya. Ala tutsat are kata go abi azum kama. Ala azum ka kasisa abu amu la ni utha. Kasisa anum ing song la ni. Kasisa kyol song la ni. Anda tutsat kata alom matna kasam ka. Are mön na mat ba alom matna sinjet zok. Alom matna kasam ka hapuk zok yala. Anda lokal kasong go mak nong ong te ya. Num. Go ra katakap nyim sima. Anda go katakap nyim sara utet kara kasam ra anta isu job mat bula manying ma. Anda go katakap nying sara are men tha thambuna abi katakap hapuk zok na mun ma. Kasam ra ita nong na me ba. Sinji lang ka atim go kamsi kyop kat si im bo. Anda kamsi kyop kat si nying sare utha tutsat kara abi are zang chichikap zang kasyu. Chichikap are magun ma abi sa zang, e zang kasyu hapuk kyop na ho men sa apar top makat ho men sa zoba na ho ulom matna kasyu men sa. Kimbo top makat bo melina ure zang bo magun ma uba. Sinji lang chelal kong ra long. Along ho re kasyu sedem ka bamba long ho men tha thambusa. Thim. Ana ala men go masot ma, men go masot gurung lara ure ho shumat na thang go. Ana ho ure men tha ko shuni go, along ubi vet shima sinji lang ka kasam. Ana sinji lang ka ven sare go nang ka mathan bu ka melina mun ma. Go na mazon bu ka melina mun ma. Chip kam ta go lisyo, bara marata ba along jer chip long ngan nyit chin ma la, ra rum ma la. Ana ur zang basa dun kara long poka go nara long go mazon maya, go mathong maya. Go nang ka dik bu lo yo mamat bu melina mun bu ma. Along ore zom leng sara dik bu lo yo zong ma. Ana thong leng sa ore vi thong leng sa dik bu lo yo cha zok nan. Ore men sa ali ayong zom leng sa la dik bu lo yo zok leng ma go da. Ana ure mang sara long kasam ta long go mazon melina abung na ge gurung lara long, uba along mara ure milung nying ma. Ure milung ka nyat ha che ma. Ana du nying ma. Du anok sa dum ala ure koi do mazu lom plum shin ma. Anta ure di anok adumbu ure lom mat nyat ha chi ma. Anda emang sara long go katakap ubi tiom tiom. Lik puk bam na shun cha long long chak ben bu la cho. Sa ar chak mon chak ju chik chak ben bu tuk nyom sa chak chik ben bu. Surung tuk lot bu sa chak chik ben bu ri zang la chi ma. Anda ure zang lang sa re ya. Go katakap ubi mugun ma, mugun ma li na lik puk nam ngun bo ma, anda hoyu nang ka kasam sam na, cha long na. Ala asum liang ka sopu, ahian liang ka sopu so shi ma. Anda ure un sa re ya. Are Sangye na ra kasam ra shu li tho ka hung cha la. Sangye na ra, ho ado sa tan ka re ya, ado da ki bo ya. Kom dung na da ki na mun mo ya li thong ma Sangye na kasam ka. Ala are ashok song ra ko yu domong chong ka thup bang ma. Ana bum chong ka thup sho. Anda emang sa re ya, ure Sangye na ra kasam ulom matna shok yat thong ma ala kasyu ure. Kasam shok yat na ra ure domong chong ka piyat. Anang ka ure bum chong ka piyat thong ma ore ya. Ado sa ten ka ra ado da ki o ya. Akom dung na da ki na mun mo ya. Ado da ki gat mo ya li na piyat thong ma. Anda ure na re ya ko ra Sangye chong sa aring yan bam mo ya. Anda go sikdam ka bam na re ya ko yu shi ta mashin ma la Sangye. Sibi ni yam pu shi ni yam pu mashin ma ubi. Ala kasyu ko yu nang ka ure zuk thom bo mami chong ta shi sho. Bara ure ko yu mashin ma. Anda mashin sa re ya, ure mami chong ram ko yu tam zik thom gat mama. Anang ka re domong san ra bum chong ka pi thom ma are cho chong ka tam zik thom gat mama are Sangye sa aring re ya go nyan thong ko mo ya long ra na go. Sangye do sa lom ka lom bam mo ya li na ra ko yu go nang ka ra atim sem ket mat na Sangye chong sa tam zik tho na. Kasisa thak dam ka do Sangye ni ma, go sibi nong bu ubi sigi kasisa thak ka Sangye ni. Go sibi nong ngan bu ubi kasisa thak dam ka Sangye ni. Ure na re ya, go huyu sa. Huyu, Sangye sam bu sa tam zik liot ma khat ma. Anda emat ba re ya, go chong ra na ra long kasyu, ure sikdam ma re ka kasam ka ho men sa num top ma khat bum ya li na, ure zang shio ma mela sa aring la kasam chum mo thup. Ana ho abi are men sa, men tha ba na ho abi kasisa men sa num sa tha top shi ga ya li na ure zang sa aring la chum mo thup. Anda ure na mat ba re ya, go Sangye sa re ko ka go atim atim tok shi phu shu.